بلے مرچیگیں اخباراں وانیں، تو ادا لکھتگ کہ بہمن ماہ مزنیں تبدے کئی، اے دروگی۔ بہمن و سردیں ماہ، تبد کجا کئی؟ ہاں؟ گلزارا مہناز افشار طلاق داتگاں۔ حکم آنی بازیگراں سلیں عادتی یار، ہر دمان طلاق دے یک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واجہ جوڑ ئے؟ تو رے ٹائم برابر ئے؟ الحمدللہ۔ واجہ، اے منی پتے۔ نی ما بورتا شی یارانی آٹکنا۔ نی آؤدا ہمشا شی سند ازدواج بیار۔ نی ما حیران بوتا، آ زمان با سند ازدواج نمیتا، نی شی چوک نماساگا استے۔ نی ما حیران تے سند ازدواج اش کو بیارا۔ تو چہ پریشان ئے؟ من انی تئی کارا شر کناں۔ ہاں، یو وشی گپی واجہ، کارا شر کنیں، شر ہمی۔ انی ما زنگی جناں۔ ہاں، اللہ خیر بدنت ترا۔ من پہ کارا تئی واجہ شر کناں۔ ہلو، اڑے شما منی مردم آرتگ تو سند ازدواج لوٹئے۔ پدا اے کئودا چہ بارا چوک نماساگا نی چتو بکا بزگا سند ازدواج، شی یارانی آٹکنے نا۔ ہچ مگو، ہچ مگو، شی یارانی آٹکا، شی چوک نماساگا، تو انی آتکے سند، او بھی کمپیوٹر نبیتا، سیستم نبیتا، شی دیرے سیر کتا، اے کماشی۔ بس اے کئودا آٹکا۔ واجہ، شما کار بی، اصلا سند ازدواج نہ لوٹی، برو شما کار بی۔ آ، کی واجہ جان، بہت بہت مہربانی، لائق ئے، تاو شورا بی بھائی۔ ہاں نا، ما بی بو۔ واجہ نہ، جان، شما کار بی۔ آ، مہربانی، گوشے نا، تاو تلفونیا زنگے جان۔ نہ، شما انچو برے، گوشیا بل، انچو برے۔ شما زنگے جان، واجہ، تاو تلفونیا۔ شما انچو شتی نے۔ شما زنگے جان۔ ہاں نا، شما۔ واجہ، ایشی ءَ زار مانی چون گوشگ ءَ؟ من ءَ را من دپتر دار گوں ما گپ ءَ تو زاری کرت، شما کار ءَ ما ہبر ءَ تو نا، شما ایدی جان پدا ایں۔ یو واجہ، ایشی ءَ اصلا دپتر شمارے مانی۔ اڑے زار گوشی ءَ، شما و انچی ناشکر، شما کار ءَ بکن، شما بوتان بجنے۔ اڑے من پہ وسر بٹاکی درو۔ اڑے شما را پیر اڑے وسر دروگ بندی۔ شما کار ءَ کنے پدا دیگه دروگ بند و مارا کنے، پیر برا شمارا۔ آ، بچہ،